Кудымкарын чулаліс «Студенческая весна». Карись визыв вира том пӧлӧс мыччаліс ассиныс таланттэз да сетісӧ локтӧм отирлӧ уна гаж. Гала-концерт вылӧ ветліс и миян съёмочнӧй группа. Кудымкарись культурно-деловӧй центрӧ ӧксьыліс уна отир. Унажыксӧ ны коласісь этӧ том йӧз, а ответыс абу ылын. Помасис «Студенческая театральная весна» нима фестиваль. В этом году студентам предстояло пофантазировать в рамках фестиваля на тему «Студенческая весна. Весенние метаморфозы в культурном квартале». Семь учебных заведений представили свои конкурсные программы, по итогам которых жюри выбрали трёх победителей. Фестивальлӧн торжественнӧй торыс чулаліс паркетнӧй залын. Таво куимӧт места вӧлі сетӧм леснӧй техникумлӧ, кыкӧт босьтіс педколледж, а вермисьӧн лоис политехническӧй техникум. Фестивальлӧн участниккезлісь номеррез видзӧтӧм чулаліс неделя быт, а гала-концерт участие понда вӧлісӧ лэдзӧмӧсь дзир медбур номеррез. Студенттэз лэбтылісӧ не ӧтік тема. Унажыксӧ ны коласісь этӧ ас гӧгӧрся олан, тӧждісьӧммез, шоччисян кад да радейтӧм. Эз кольӧ вниманиетӧг и национальнӧй компонент. Не ӧтік номер вӧлі йитӧм коми-пермяцкӧй культуракӧт. Быдлӧ тӧдса йӧктан тупи-тап, басӧк да сера костюммез. Эз вунӧтӧ мыччавны коми-пермяцкӧй эпосісь герой Кудым-Ошӧс. И, конечно же, кытчӧ студенттэз вермасӧ мунны коми-пермяцкӧй сьыланкывтӧг. Пусть зажгутся в небе звёзды, и на сцене вспыхнет свет. Пусть оставит память в сердце этот день на много лет. Луч, где растит на лицах и слезы счастливый свет. Локтӧм отирлӧ концерт бура гленитчис. Колӧ содтыны, мый медодззаись Кудымкарын лоас номеррезлӧн краевӧй видзӧтӧм. И бӧра таво студенттэз пондывисӧ отирлісь саймӧтны этӧ пым радейтӧм, шуд да быдкодь гажа эмоцияэз. Надежда Кривощёкова, Егор Кудымов, «Вести Кудымкар».